Ngelah kurenan abesik lebihan peperintahan, orahina meli pembalut, makejang orahina. Yén ngalih pengalu, nang kai ngalih kurenan lima sing banga. Padahal aluh saja ngelah kurenan lelima, ia ngudiang sing kebanga. Jeg pengliang pembalut nénénan. Né kén né aba né, motor liu nénénan, né kén né aba. Né kén paling irit nénénan, apang sing onyang biayang, ngelah pis pas-pasan, orahina meli pembalut, jani pang maan pembalut, tapi pang sing onyang lengis. Ané kén nénénan. Oh, né sepéda gunung né. Né anggon meli pembalut nah. Né aba sepéda né, nah, melah nu irit biaya sing onyang lengis. Tapi adi mabading kéné sepédané né. Nah, né lagain. Oh. Jani tuah ngaba sepéda. Tawang ia mara ngaba sepéda né. Gulem-gulem kéné orahina meli pembalut, kurenané jeg manasin saja kurenan aké to. Misi jodoh ujan-ujan ngaba sepéda. Ka warung melanjain kurenané, orahina meli kéné kéto, ngelah kurenan abesik manasin san, kalingané ngelah kurenan molas. Tapi sing motoré aba? Sing kal nekat kal ujan gulem kéné. Sing dua né ujanan. Aluh dogén ngaba motor, masan gumi krisis kakéné, kéngkén meli bénsin, banga pis pas-pasan kén kurenané, orahina meli kéné kéto. Jeg anggon sepéda apang pengiritan. Ngelah hélm raga silih nah. Soalné mara raga mulih luas ada razia dangin né tepuk. Misi nganggon hélm pada masepédaan, jaman apa nénénan. Béh, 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 nyongkak sing misi hélm. Nah. Ia saja né tilang. Ada undang-undang masepédaan mahélm jani cara di luar negeri dogén. Éh, saja raga kan ngaba sepéda, ngujang misi banga hélm, kéngkén ia nénénan, né kenehné. Akhirné maan masih cara pesenan kurenané pembalut nénénan. Walaupun kéné susah payah perjuangané cara ngalih kitab suci dari arah barat ke ujung timur. Aduh, misi negen sepéda. Woi, adi tegen sepéda, sing bocor apa sepéda? Yén tepuk rarené nénénan, mara ba jail masepédaan banga hélm. Kanti onyang ngedékin. Jaman apa jani Pak, adi ngaba sepéda mahélman? Ludin timpalé kedékina, demen ngedékin timpal jani. Saja né, sepédané tegakin. Wéh, cara sing ngerti ba tua nénénan, sing nawang anak tua kéto ba, sing taén ngerasanin tua. Ngayong sepéda, ngenjek sepéda, ngowés sepéda, anak sing kuat entudé. Entud sing dadi jemakang, siku sing dadi jalanang, anak ba rumpuh, pang tawang. Nah, makané rasanin dadi anak tua kéngkén bin pidan. Ijin, pembalut né belina. Kéné ba suami takut istri. Wéh, tepukina pembalut akéné. Adénan éngalan mulih, lek atiné nén sebarang nyén. Aduh, lacuré. Né pembalut, pembalut kétéran. Tapi onyang ngedékin, masa muani meli pembalut? Kan pembaluté, pintuné nanti angin. Pembaluté kal onya ngedékin. Manasin san dadi kurenan nénénan. Nak muani orahina meli pembalut. Sing tawanga kén penampilan bajuné préman. Né kal di hélmé ba ngemang totonan. Pembaluté ia kal ganti, hélm bocor ya, aduh. Né, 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 pembalut né, né, né. Kan, bocor. Éh, raga kal sirep malu, nah. Ngimba masepédaan kal ujan mén. Mana? Dong ngulgul nyén. Dong ngipi. Jeg. Adaan jang malu hélm to, kal di hélm bin mulih. Jani kar pidan malu nyén nawang né. Nah, kal lanjut masepédaan, jeg ada dogén kurenané ngulgul, pembalut to nang beli, sing dadi nang ibané malengkas. Ngowés, ngowés. Kan ia bén. Ngowés né di Gunung Agung lah. Aduh, sing dadi nah. Sepéda apa né adané? Sepéda trék. Jangan. Menék kal sing dadi nyak né, sing dadi sepédané. Apa bénsin né ah? Lén sepéda adi misi bénsin nah. Misi bénsin ah. Nah, coba né. Wih, sing dadi buka. Halo. Setara. Sing dadi buka. Né. Pengorbanan né. Éh, gowés ada kéto. Ané kén to? Wéh, nyelang sepédané né, silih malu anggon gowés. Éh, maling. Maling. Silih malu anggon ngalih peluh. Maling. Béh, maling. Wah. Kéné jalané to. Suba sepédané sing dadi. Ayo Gedé, sepéda yang maling. Silih, silih anggon gowés. Silih. Maling. Manyené dé. Maling to. Woi, silih dogén sing dadi. To maling to. Né apa ngajak-ngajakin, né ngajak-ngajakin. Éh, né mara to. Éh, jo, mantep kok. Éh? Wah, ia jelemané to ngajak-ngajakin masepédaan. Silih malu. Woi, pelaibanga sepédané, mara silih kan suba, aduh, lacur wéh, di joh kal masepédaan, kal gowés ngalih peluh né, buung adané né, nah. Éh, maan biu ajak juuk nah. Nah, né ajeng malu daripada masepédaan. Aduh, bayu ba tua masepédaan. Né tanpa jamak gain. Wih, né ajeng nah. Nah né, melah sing ada nyén, maan nuduk juuk ajak biu. Anggon ngilangang bedak kanggoang né ajeng malu. Aduh, suba. Uyuh negen sepéda. Aduh. Maan nuduk né biu ajak juuk, dadi ajeng Pak? Dadi. Sekan iki. Sekan. Ampunang nak kénten kényang, Bapak nguluk-nguluk tiang san. Adi nguluk-nguluk, raga né mudah kéto. Tiang orang buduh. Adi buduh, adi tiang. Aduh, jeneng buduh ada. Mara nyén juuk ajak biu ané dadi ajeng. Oh, kénten. Kénten Bapak kal ngija niki, Pak? Tiang kal ngauhang, nyelang margi jebos. Éh, ngujang margi selang, Pak. Jinah mara dados selang. Nggih. Adi jinah dados selang. Men apa dadi selang? Éh, kéto penyedotan ia selang. Oh, penyedotan ia selang, éh. Tiang buin pelih. Béh, berarti tiang lengeh berarti. Ada nak ménduag mén, ternyata tiang ané lengeh. Mén Bapak mumpung merika, tiang dados milu niki? Dadi, mai magandéng. Oh, ten mayah niki? Éh, suba, gratis, gratis. Oh, nggih, nggih. Nggih, yén kénten tiang milu nggih, Pak nggih. Nah. Adéng-adéng, da ngebut nggih, Pak nggih. Nah, melahang magandéng, nyanan bisa ulung nyen. Adéng-adéng, da ngebut nggih, Pak nggih. Aduh, masepédaan buung, jani untung ada tumpangan nénénan. Aduh, dah. Swastiastu, ampura semeton, vidéo sané wau wantah hiburan kémanten. Élingang, dukung channel tiang, Pican Merta, like, komén, dan subscribe.